Ha dynnargh dhe'n dowlen, ha ni ow mires war-dhelergh dhe vis Est, hag yth eson ni ow fylmya omma dhe Hwel Frances Soth, ogas dhe Garnki. Ytho pyth eus y'n dowlen an mis ma? Kyni mernans Rob Hogg hag Albert Bock a wren. Yma askel dro ow tehweles dhe Bennsans. Delow Piran re beu gorrys yn y le yn Breten Vyghan. Sport dhe Gernow a war-rag. Ni a glew bos Gool an Oriant sewen fest dhe Gernow. Hag yn bys ilow, Gwenno a veu kudhys gans nowodhow ITV ha lyver termyn Record Collector a re merkyans splann dhe Hanterhir. Yn kynsa le, yth eson ni ow mires orth mernans Albert Bock, hag ev a wra gasa teylu, dew flogh ha gwreg. Fest trist yw an nowodhow na. Ni re wovynnas orth nebes tus a-dro dh'y vewnans. Albert Bock o den pur bosek rag an yeth. Ev a oberis yn feur rag dri tus war-barth. Kyns y ober, yth esa dadhlow euthyk ynter an kemeneth. Hag ev a oberis rag gorra yn le an FSS, ha henn yw usys hedhyw avel agan yeth sodhogel. Ytho ev a gorras yn le puptra yw posek ragon ni avel Kernewegoryon hedhyw. Okay, wel, Albert Bock o den pur dha a wre kesoberi yn down rag an yeth yn Kernow, yn Kernewek. Hag ev a wre kesoberi genen ni dres lies bledhen a-dro an Furv Skrifys Savonek. Ha hwath yth esa ev ow kul taklow rag gweres gans an Akademi ha gans an gerlyver yn Kernewek. Ha dres hedna Rob Hogg a verwis. Ev o esel Hevva. My a wovynnas orth Jenefer Lowe a-dro dhodho. Pur drist on ni dhe gelli Rob, neb esa esel Hevva, onan an eselow kynsa Hevva, dhe leverel an gwiryonedh, ha kyns hedna esel a Ros Keltek. Ev o skrifennyas, ha den a wrug an PA, ha pub taklow, pub tra kepar ha hedna. Ev a wrug dyski Kernewek ynwedh, hag a wrug meur a ober rag taklow kepar ha Keskerdh Kernow, ha Dehwelans, ha taklow erel, hag y fydh ev koll meur dhyn ni. Hag ev a wre seni kroder kroghen ynwedh. Ev a wre seni kroder kroghen ynwedh, hag ev o pur diwysyk ow skoodhya taklow kepar mires stallow y'n Orsedh, ha genen ni yn Lorient, ha leow erel kepar ha hedna. Hag ev o den fest kuv. Fest kuv, hag yn arbennik gans an pobel yowynk. Ev a wrug oberi yn arbennik gans an pobel yowynk, gans Kekezza yn le, ev a wrug gul lies gans an donsoryon yowynk, yn arbennik Kekezza, neb a wrug dos war-barth unweyth arta y'n vledhen ma. Hag ev o skoodh bras dhe bubonan. Agan keskalarow dhe'n teyluyow ha'n kowetha. Kamm war-rag re beu kemerys rag dastrehevel ayrborth askel dro dhe Bennsans. Yma moy a nowodhow gans Esme Tackley. Kummyas re beu res dhe drehevel ayrborth tro-askel dhe Bennsans. Drehevys a vydh war dyller dhe Lasen an Est, ogas dhe'n le mayth esa an gonis yn kynsa. An ragdres a brovia hyns ynter Kernow ha Syllan a-ji jynnow 15 kador, hag orth kost a 230 peuns, mos ha dos. Konsel Kernow a ros kummyas heb den vyth er y bynn. An gonis a vydh kehaval orth an gonis koth, neb a dhegeas 2012. Y fydh neyjow seyth dydh y'n seythen. Dalleth a wra a-varr nessa bledhen gans 17 neyj an jydh dres an hav. Esme Tackley ow terivas a-barth An Mis. Unweyth arta yma meur a nowodhow a Gernow yn Breten Vyghan, dew hwedhel an mis ma. An kynsa yw delow Piran, hag yma delow Piran gorrys yn y le yn Nans an Syns. Yth esa Stephen Gainey ena dhe weles hedna. Yth esov vy yn Nans an Sens, Breten Vian, rag devedhyans Peran. Wosa mora dhe Paimpol, Peran eth war-dro, oll a-dro kres Breten Vian. Lemmyn prys yw rag y worra yn Nans an Sens. Yth esa bagad Boulvriag ow seni ilow ha Peran ow kortos war an kert rag y desedhyans a-vorow. Otta vy ogas dhe'n delow Peran yn Nans an Sens. Hag yth eson ni ow kortos rag ev dhe vos drehevys omma, hag y'n dohajydh a-vorow y fydh neb solempnita an Orsedh ynwedh. Ha hanternos ow tos, prys dhe yskynna Mena an Delowyow rag gweles tanweyth. Displetyans bryntin o, yn spit an glaw munys. Wel, otta ni gans Sen Peran yn Nans an Sens. Wel, ni a wrug y weles diberth yn Aberfal. Lemmyn, otta ni omma gans Sen Peran. Dy' Sadorn ha prys desedhans. Kert Peran, tennys gans jynn-tenna, a-dhelergh piboryon Bretonek, gans bush bras a dus orth y holya. An garan a wrug halya Peran war an selven. Ha wosa puptra da lowr a wrug y worra war an tir arta. Prys rag lim o, ha'n dra gorfennys, an garan a'y daskorra war an selven arta. Lemmyn, prys rag an men melin yw. Wortiwedh, yth esa delow Peran oll war-barth. Selven a rowan Bretonek, delow a rowan Kernewek, men melin a rowan Iwerdhonek. Viaj ynjovek a Beran, selys yn men an broyow Keltek. Y'n gorthugher yth esa bagas Eth y'n Barr dhyworth Penrynn ow kana yn tylda fest nos, An Rosen Wynn, hanter yn Kernewek, y'ga mysk. Ha wosa ena, i a wrug kana a-dherag Peran, soweth yn Sowsnek hepken. Y'n prys na yth esa an glaw ow tos arta. Dy' Sul, glyb dres eghen o. Deges o an park kerri awos leys, ha soweth nyns esa kemmys a dus ena. Yth esa bagasow ow seni yn tylda, hag yth esa Bardh Meur ena. Pur dha, pur dha, otta ni orth gool Peran dres, gans an bagas Granby. Ea, da yw, mes nebes glyb dell visa. Berdh Gorsedh Kernow a wrug omvetya gans berdh Gorsedh Breizh. Ha wosa bos yn tylda rag hirneth, yth esa keskerdh dhe benn an mena. Ha'n verdh Gernewek ow kerdhes ryb berdh Vretonek, dorn ha dorn, wel, bys ha bys yn gis Bretonek. Hi a wre gul glaw hag yth esa gwyns krev. Bardh Meur a wrug aretha. Ha wosa henna yth esa an verdh ow kana Bro Goth agan Tasow ha Bro Gozh ma Zadoù oll war-barth. Yth esa dyskyblon Peran ryb an delow, ors, brogh ha lowarn. Yn spit an gewer, pennseythen varthys o, hag enor bras rag Kernow, rag bos an 100ves delow, an kynsa gwrys a-ves Breten Vian. Herwydh usadow, an nessa jydh, splann o an gewer, hag y hyllir gweles Peran ryb y goweth war benn an mena dhe Nans an Sens. Otta vy, Stephen Gainey, ow terivas rag Pellwolok an Gernewegva. Ha Gool Lorient ynwedh yn Breten Vyghan yn An Oriant, hag yth esa meur a Gernowyon ena. Jennifer Lowe esa ena. Wel, pur vysi o, hag yn arbennik rag pobel dhyworth Kernow, mes pur sewen, dhe leverel an gwiryonedh. Yth esa meur a daklow da ena, yth esa pobel ow leverel dhyn ni fatel o da, hag an ilewydhyon hag an artist ha taklow a'n par na. Ha bledhen a Gembra o, ytho pyth o dihaval hevlena rag hedna? Wel, pyth yw dihaval yw pan yw bledhen pow yn Lorient, yth esa moy a daklow dhyworth an pow na, hag yma pavilyon bras dhe'n wlas. Hag yth esa meur a daklow da dhyworth Kembra, supergroup Pendevig, hag yw nowydh splann, hag yth esa telynor, yth esa Manic Street Preachers, yth esa lies tra dhyworth Kembra dres an seythen. Mes puptra aral a wra mos yn-rag dell usys. Nyns esen vy ena, mes yth esen vy ow mires orth taklow, hag dell hevelis dhymm, an set-up rag an stalla Kernow o kepar dell veu bledhen kyns. O, nebes a'n stallow a wrug movya, mes ragon ni, ni a wrug gwitha agan le ena, ogas dhe'n porth, ogas dhe'n lestri, ha spas pur dha yw ragon ni dell brederav. Hag hevlena, kepar dell veu ow hwarvos warlena, yth esewgh hwi ow kesoberi gans Enys Vanow. Yn hwir, hag ni a wrug hedna nans yw nebes bledhen, hag pur dha yw, hag yma a wren ni an keth tra. Mes martesen yn termyn a dheu, mar pe ynkressyans dhyn ni, res vydh radna. Hag yth esa Black Eyed Nancy ena, fatel vens degemerys gans oll an bobel? Pur dha, pur dha. Dell usys, yma'n bagasow a wra mos rag an gool y honan, hag yn yma yth esa MacQuarrie and Toms, Cornwall Brass Ensemble, hag y kessa. Hag ynwedh, ni a wra mos gans bagasow rag an stalla. Ha Black Eyed Nancy ha'n Swaggers esa ena, hag Eve Goodman y'n vledhen ma, ha pur dha arni. Ha meur a stoffys a veu gwerthys a-dhyworth Kernow y'n shoppa? Meur a stoffys a veu gwerthys, hag unweyth arta war benn an seythen nyns esa korev vyth gesys ha nyns esa pastiow gesys. Rag hedna pur dha. Ha res yw dhymm leverel meur ras bras dhe bubonan a worras arghans dhe Growdfunder rag Pellwolok an Gernewegva. Nessa mis, ni a wra leverel meur ras dhe lies person, ha mis ha mis wosa hedna. Ytho, res yw dhywgh hwi mires nessa mis, mars esa arghans res genowgh hwi dhe Growdfunder. Mes lemmyn, yth eson ni ow tehweles dhe nowodhow Sportva Kernow, hag an kynsa gweythyow war dir an sportva re dhallathas, hag yma Rod Lyon ow holya an hwedhel. Wel, pes da may hallo taklow a hwarvos, kres a mis Est, yw sur, yeah. Nans yw diw seythen a-dro dhedha. Henn yw dhe hwilas py par dor usi yn-dann. Mars yw pri po dor glyb po kyllys po, may hyllir desinya an selyow yn ewn. Nyns eus poynt vyth drehevel ston meur war tewes po taklow a'n par na. So henn yw dalleth da. Ha dalleth yn ewn, oll an oberow dor a wra dalleth yn mis Genver. Dell waytyn ni, parys rag an park y honan, gorfennys yn mis Du bledhen a dheu, hag an ston meur yn 2020, yn Ebrel, mis Ebrel 2020. Henn yw an dowlen y'n eur ma. Ytho, pandr'a hwer mis Gwynngala? Kala Gwynngala ha Gorsedh Kernow yw, gans 16 bardh nowydh, hag ynstallyans a Vardh Meur nowydh ynwedh. An 8ves a vis Gwynngala, Dalla a dhehwel rag unn keskan unnik. Y fydhons ow seni dhe'n gool ilow gevrinek war Syllan, dhe hanter wosa 7 eur. An keskan a vydh yn Hel an Enys war Ennor. Y fydh ow performya gansa Will Keating ha Lizzie Pridmore. Dalleth an 8ves, rag diw seythen, y fydh an Gool Porthia Gwynngala, Gool Porthia Gwynngala. An 21a mis Gwynngala ha Gool Ilow Logh yw synsys arta. Pub bledhen brassa ha gwell, gans meur a Gernewek devnydhys y'n dowlen. Y fydh 90 bagas ow seni war an treth ha dres an dre. Ytho, piw eus ena? The Stranglers, The Waterboys, Gwenno, Sam Kelly and Lost Boys, Mad Dog Mcrea, The Rowan Tree, Will Keating, Dom Duff, ha moy. An 22a mis Gwynngala, y fydh synsys hwarvos henwys Omjersyewgh, Make Yourself at Home, po Dewgh ha Bos Attes dhe Dre. Restrys yw gans Tony Phillips ha Judith Lawrence. Ewgh dhe Ji Salwester, ogas dhe Bennsans, dhe hanter wosa 2 eur rag tro gedys. Prag na wrewgh dri picnic ynwedh? Rann an arghans entra a vydh res dhe'n kaskyrgh sevel mona a-barth Pellwolok an Gernewegva. Kost entrans a vydh 4 peuns ha 80 diner rag tevesigyon, ha 3 feuns ha 10 diner rag fleghes. Ynwedh an 22a bys yn 24, Henry's Little Big Gig yn Lysardh, ni a wayt, mar nyns yw difennys. Wel, henn yw oll dhyworthiv, ytho, kewgh yn-mes hag omlowenhe. Ytho, kepar dell leveris Esther namnygen, Gorsedh Kernow yw synsys Kala Gwynngala dhe Dewynblustri. An Orsedh ma yw spesyal, awos bos ynstallys Bardh Meur nowydh Liz Carne, Melennek. Gorsedh Kernow a wra dos omma dhe Dewynblustri rag an solempnita Gorsedh Kernow. Wel, pub bledhen ni a wra mos dhe le aral, yn est, po yn howlsedhes, po howldrehevel, po yn kres Kernow. Diwettha termyn bos an Gorsedh Kernow omma o yn 1962, ytho termyn hir yw, ha ni yn Tewynblustri, ni yw pur yntanys yn kever henna. Ha kadnas Bardh Meur nowydh, Pol Hodge, Mab Stenak Veur. Yn Kembra i a dheber hansel frias leun. Yn Iwerdhon Kledh i a dheber fry Ulster. Mes omma yn Kernow, herdhvegys on gans hansel leun Sowsnek. Plasenys estren leun rag an hanter kenedhel. Ytho, diwettha prys yw gans Telynor an Werin, Merv Davey, avel Bardh Meur, hag ass o bryntin y ober. Dres hedna, y fydh 16 bardh nowydh, yn mysk anedha Dave Brotherton a Borthia, awos gonisyow dhe ilow. Dick Cole a Frosin, awos y ober yn unn lesa aswonvos a wonisogeth Kernow. Ha Mark Elton a Loundres, wosa seweni yn apposyans an taves, ha pesya y ober gans Kernow y'n Sita. An solempnita yw an 90ves gorsedh, hag y fydh synsys war an Barrowfields dhe 2 eur. Govenek yma bos howl splann dhe dhynerghi an verdh usi ow tos ha mirysi kekeffrys. Heb mar, nyns yw possybyl skonya aswon oll an plansow estrenyek ow tevi a-derdro dhe Gernow hag ow kemeres le a blansow teythyek obma. Ha nyns yw henna saw Kernow gans an kudyn na. Yn Iwerdhon, yma'n keth kudyn, hag yma Nicholas Williams ow mires orth hedna. Yn komparison gans flourys Breten Veur, plansow genesik Wordhen yw bohes yn nomber. Saw an plansow na re beu moghhes nans yw moy es 100 bledhen gans nomber a blansow estren. Kyns oll an plansow estren na a veu plynjys yn lowarthow. Saw i a skapyas, ha lebmyn ymons i owth omlesa yn freth hag ow kemeres le an flourys genesik heb gasa spas vyth dhodhans. Ha mar kwrewgh hwi holya ilow a Gernow, yma nowodhow da dhyworth Hanterhir. Record Collector re ros dhedha pymp steren rag The Saving of Cadan. Ytho gwrys fest yn ta, ottomma neb gwydhyow a-dhyworth an CD na. Ha Gwenno re sewenas gans hy ilow yn Kernowek arta. Nowodhow 10 Eur der ITV a wrug neb derivas a-dro dhe'n ilow hag a-dro dhe Gernowek. Ytho gwren ni lemmyn mires orth neb derivas gans Vanessa Moyle war an derivas na. Yn kynsa, yth esa Gwenno der Radio 2 ha Jools Holland. Mes hy bri re besyas yn media an mis yw passys der ITV. Pennskrifores artys Nowodhow 10 Eur, Nina Nannar, a wrug derivas war Wenno ha'y album nowydh a ganow yn Kernewek. Nina a gewsis gans Gwenno a-dro dhe ilow. Fatel via, pe dha vammyeth jy henyeth neb bro ma na veus trigys bythkweth? Hag y pe terrys taw 200 vledhen gans kowsoryon deythyek nowydh. Ha hi a dheuth dhe Gernow rag vysytya studhyo Radyo an Gernewegva. Ytho gwren ni dalleth gans Gwenno Saunders. Ha Hellys, le mayth esa Rob Lawrence ha'y fleghes. Onan, dew, tri, peswar, pymp. Py sort daslev eus dhis wosa an album ma? Y feu tus pur guv ow gosowes orth an ilow, ha dones dh'agan gweles ow seni. So, yeah, pur guv ha pur hweg. Ty re herdhyas Kernewek bys dhe'n bys bras. Pandr'a dal hwarvos lemmyn gans ilow may fe herdhys pella? Ny wonn, my a dyb an dra bosekka yw bones moy a dus ow devnydhya an yeth y'ga ilow. Ha ma moy a dus ow kul henna, fors fatel vo. Ha otta an dra wella, my a dyb, an moy a dus ow kul an parow dyffrans a ilow, an gwella oll a vydh traow, my a dyb. Ty re ganas der radyo ha performya der Jools Holland. Fatel yw genes gans oll an les ma dhis? Ny vydhav vy ow prederi re yn kever henna, mes an dra varthus yw kavos spas rag kewsel dhe dus yn kever an yeth, ha fitys o, ha klappya gans tus yn kever Kernow ha'n dus varthus oll ena usi ow kul traow pur dha. Ytho, an govyn yw, pyth yw nessa rag Gwenno ha'n taves? Vanessa Moyle ow terivas a-barth An Mis. Ytho gwrys fest yn ta dhe Wenno ha dhe Hanterhir. Ytho nessa mis y fydhyn ni omma arta, mes yn Tewynblustri, rag Gorsedh Kernow, hag ynwedh y fydh lies hanow menegys wosa an kaskyrgh Crowdfunder. Ytho bys an nessa tro, terebo nessa hag yn oll.